สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊จอย CPN Car Center ค่ะ วันนี้นะคะเจ๊ก็อยู่ที่สาขา 3 นะคะ สาขา 3 หน้าหมู่บ้านขวัญเวียงหางดงนะคะ และวันนี้นะคะก็มีลูกค้ามารับรถนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคสประทับใจของเจ๊นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าลูกค้านะคะเขาอยู่ที่ไหนยังไง แล้วทำไมถึงประทับใจแล้วมาออกรถร้านเจ๊นะคะ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ ၸိုဝ်ႈၸၢႆးလႃႇၽိူဝ်ႇ။ ၶႃႈ။ ဢေႃႈ ၶႃႈ ၶႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ပီႈၼွင်ႉၶႃႈ ၵူႈၵေႃႉၶႃႈ တီႈဢၼ်တိတ်းတၢမ်းတီႈတၢင်းၽဵတ်ႉၶွင်ၸႄႉၸွႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ မိူဝ်ႈၼႆႉၶႃႈၵေႃႈ ဢဝ်လူတ်ႉၵဝ်ႇမႃး တီႈလႅၵ်ႈပဵၼ်လူတ်ႉမႂ်ႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ လႆႈလူတ်ႉမႂ်ႇၵႂႃႇၶီႇထႅင်ႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ မီးငိုၼ်းလိူဝ် တႃႇတေၸႂ်ႉၸၢႆႇၼႂ်းၼႃႈႁိူၼ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢဝ်ၵႂႃႇႁဵတ်းတၢင်ႇမဵဝ်းလႆႈၶႃႈ။ ၸႄႉပိူၼ်ႈပၼ်လႃးၶႃးလီၶႃႈၼႃႇ။ ဢေႃႈၶႃႈ မႃးၸွပ်ႇထၢမ်လႆႈတႄႉ မႃးၵပ်းသိုပ်ႇၸႄႉဢုပ်ႇတူၺ်းလႆႈဢေႃႈ။ ၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ မႃးဢုပ်ႇၵၼ်လႆႈၶႃႈ။ မီးငိုၼ်းလိူဝ်ၸႂ်ႉတင်းၼမ်ၶႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၸႄႉၵေႃႈၶႃႈ ထႅမ်ပႃးပၼ်ၵႃႈၼမ်ႉမၼ်းထႅင်ႈၶႃႈ။ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ မီးၶွင်ထႅမ်လၢႆယၢင်ႇၶႃႈ။ လၢႆယၢင်ႇလၢႆဢၼ်ၼႃႇၼေႃႈ။ မီးတႃႇႁူၵ်းမဵဝ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယူႇတီႈဝႃႈ ႁဝ်းၶႃႈၶႂ်ႈလႆႈၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆၵေႃႈ လိူၵ်ႈဢဝ်ၸွမ်းၼင်ႇၵႃႈၸႂ်ႁဝ်းၶႃႈ ၶႂ်ႈလႆႈၼၼ်ႉၼႃႇၼႄႇ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉ ၸႄႉပိူၼ်ႈၸႂ်လီၶႃႈ ဢုပ်ႇၵၼ်ငၢႆႈ။ แล้วอันนี้อะไรเอ่ย สติกเกอร์อะไร เจ๊ให้สติกเกอร์อะไรเอ่ย แถมให้อะไร ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢၼ်ၼႆႉမီးၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉမိူၼ်ၵၼ်ဝႃႈ ႁဝ်းၶႃႈသိုဝ်ႉဝႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်ၶွင်ရၢင်းဝၼ်းယႂ်ႇၶႃႈ မီးၵၢၼ်လုၼ်ႉရၢင်းဝၼ်း လုၼ်ႉရၢင်းဝၼ်းတူၺ်းၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၼႆႉၶႃႈ ၸၢမ်းၵၢမ်ႇၶႃႈ ၼႆႉၶႃႈ မႃးလူင်းထပဵၼ်းလႆႈၶႃႈ ပေႃးဝႃႈပဵၼ်လုၵ်ႈၶႃႉပရၸမ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ တီႈဢၼ်တေမႃးၵပ်းသိုပ်ႇမႂ်ႇၼႆႉၵေႃႈ တေလႆႈ သတိၵ်ႉၵိူဝ်ႇ ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈ။ လုၼ်ႉႁပ်ႉပႃး ၶွင်ရၢင်းဝၼ်းယႂ်ႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ၶွင်တီႈမီးၵႃႈၶၼ်ၼႃႇ ယူႇတီႈၽူႈၸူႉၵၢမ်ႇႁဝ်းၶႃႈၼေႃႈ။ တေလႆႈၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆၵေႃႈ ၼၼ်ႉတႄႉ ႁဝ်းၶႃႈ လွင်းၵၼ်တူၺ်းၶႃႈၼႃႇၼေႃႈ၊ လွင်းၸၢမ်းတူၺ်းၶႃႈ။ ၸႄႉပိူၼ်ႈၸႂ်လီၶႃႈ။ တီႈၼႆႈ ၵပ်းသိုပ်ႇလႆႈ မီးယူႇသၢမ်သႃၶႃၶႃႈၼေႃႈ။ သႃၶႃ 1 ၵေႃႈ ယူႇမႄႈၸူဝ်ႉၶႃႈ၊ သႃၶႃ 2 ၵေႃႈ ယူႇတီႈၼႃႈဝတ်ႉၵုမၢၼ်ႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ သႃၶႃ 3 ၵေႃႈ ယူႇတီႈၼႃႈမူႇဝၢၼ်ႈၶွၼ်ဝဵင်းၼႆႉၶႃႈ။ မႃးၵပ်းသိုပ်ႇၵၼ်လႆႈၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈ။ ဢေႇၵသၢၼ် ၸႄႉပိူၼ်ႈဢမ်ႇယုင်ႈယၢၵ်ႈ ဢၼ်ၼႆႉ ၸတ်းၵၢၼ်ငၢႆႈၶႃႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ ႁဵတ်းငၢႆႈၶွင်ႈတူဝ် ဢမ်ႇမီးပၼ်ႁႃသင်ၶႃႈၼေႃႈ။ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈ ၸိူဝ်းတီႈဢမ်ႇပွင်ႇၸႂ် ၵူဝ်လႆႈယုင်ႈယၢၵ်ႈလွင်ႈဢေႇၵသၢၼ်ၼႆ မႃးတီႈလၢၼ်ႉၸႄႉၸွႆႈၶႃႈ ႁဵတ်းပၼ်ငၢႆႈၶႃႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဝႆးလီၶႃႈ ဢမ်ႇမီးလွင်ႈၶွင်ႈၶမ်ႁင်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးမီးလူတ်ႉၵဝ်ႇ မႃးပိၼ်ႇပဵၼ်လူတ်ႉမႂ်ႇ ၵေႃႈမႃးၵပ်းသိုပ်ႇလႆႈၶႃႈ။ ဢမ်ႇၼၼ် ၸိူဝ်းပႆႇယၢမ်ႈမီးၼႆၵေႃႈ ၶႂ်ႈလႆႈလူတ်ႉမႂ်ႇၼႆၵေႃႈ မႃးတူၺ်းလႆႈၶႃႈ။ ငိုၼ်းလၢဝ်းငိုၼ်းဝၢင်းၼႆၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈဢုပ်ႇၵၼ်လႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းဢမ်ႇမီးလွင်ႈယုင်ႈယၢၵ်ႈၶႃႈ။ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉ ဝႆႉဝၢင်းၸႂ်ၶႃႈၼေႃႈ လၢၼ်ႉၸႄႉၸွႆႈႁဝ်းၶႃႈ ပိူၼ်ႈပေႃးရိၵၢၼ်လီၶႃႈ။ ၶႃႈၵေႃႈပဵၼ်လုၵ်ႈၶႃႉ ၸႄႉၸွႆႈမႃးၵေႃႈ ၶဝ်ႈတင်း 4 ပီယဝ်ႉၶႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ တႆးၵေႃႉတႆးသဵဝ်ႈၶႃႈၵေႃႈ မႃးသိုဝ်ႉတီႈၼႆႈမူတ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႃႈၵေႃႈ ပႃးတႆးၵေႃႉၶႃႈမႃးၵၼ်ၼႃႇ။ ယၢမ်းလဵဝ်ၼႆႉၵေႃႈ ၵမ်းၼႆႉၶိုၼ်းတူဝ်ၶႃႈၼေႃႈ။ မႃးဢဝ်တႃႇၸႂ်ႉလူတ်ႉတူဝ်ၵဝ်ႇၶႃႈ။ ဢဝ်လူတ်ႉၵဝ်ႇမႃးတီႈလႅၵ်ႈလူတ်ႉမႂ်ႇၶႃႈ။ ၶႂ်ႈမႃးတူၺ်းၼင်ႇၵေႃႈ ၵပ်းသိုပ်ႇလႆႈၶႃႈ။ မႃးတူၺ်းလႆႈၶႃႈ။ မီးယူႇတီႈၼႂ်းသႃၶႃ 3 တီႈၼႃႈမူႇဝၢၼ်ႈၶွၼ်ဝဵင်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးၶႃႈလုၵ်ႉတၢင်းယၵ်ႉသမိူင်းမႃးၼႆႉၵေႃႈ ယူႇသၢႆႉမိုဝ်းၶႃႈ။ မၼ်းၵေႃႈတေဢမ်ႇပေႃးႁၢင်ႇၸၢၵ်ႇၵႆတင်းသီႇယၵ်ႉသမိူင်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ မႃးလႄႇတူၺ်းလႆႈၶႃႈ။ ယိၼ်းၸူမ်းၸႄႉၸွႆႈတႄႉတႄႉၶႃႈ။ ค่ะ ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความประทับใจนะคะ ลูกค้านะคะ เป็นอีกหนึ่งความประทับใจ อันนี้มาวันนี้ทั้งลูกนะคะ อีกสองคนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าว่าเราจะมาดูว่าจะเจอเคสประทับใจใครอีกคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ